Tinggal yang ke lapangan, oh iya, ke lapangan. Jadi, penonton tim. Jauh di nanti, jauh. Nah, kita kasih iya, mereka dalam lapangan lagi. Gol lagi biji tu. Kadang cek lagi. Anak cantik. Harusnya ya, sebenarnya nggak apa-apa aja orang itu. Depan dulu bisa lebih. Ini urang ni kainan ni kuda, Bang. Kau lagi awak nyawa tu, Pak. Awak ikut kau kuda. Cantik juga. Lagi lah. Lekai dulu. Ya. Ini enggak masuk gol semua. Ji, hana belum pula ada lagi. Ya. Ini. Biar kita kerja. Ai, pam na tiang, yung dura ulo yan. Ai, tiang yan, tiang. Lah, bikon ini. Jaya ini. Balas, oke. Ini ngeje pakai begini punya. Mula pa, mula pa na. Dia ketemu sini kan. Anaknya kata baju. Bakuhan na ilu. Bakuhan na ilu. Jaya dipak kami da. Waduh, waduh. Tembus, tembus. Kan kau nak cuma. Tumbuh hari. Kawai, di bawah ya. Kau nak cuma. Ni ada tak nak cari. Anak kamera, di belakang. Kau pintar dia, kita cuma dia belum belajar. Kai cong bola, kai pak je. Bola dia. Ya. Yang kai pak bola pergi pun. Yang angkut di pak bola, apa yang jemu man? Bola bawa mula dia hotel no. Ha? Awak angkut pak bola, apa na main jemu man? Nyang hom jemu. Alright. Podium kayak podium. Demu, demu. Joget, joget. Joget. Joget, lo. Nyok, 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 di, di. Ini tiga kali, ya? Dan saya jadi lupa, ya. Nah. Ya, udah, udah. Ya, bırak itu.